Hümi pü, Khuza Khuza Area Wrestling Meet le champion thiküyo. Ve vo to la se mu ve chi ta se. Isa ni to ti ko ti ka ta. Phunuze Nyuko Mero, Phunetho Letromi, pü age 27, pü katha feet 6, pü meshü 76 kg ve. Referee zasi kakesü katü kürole. Kurse tümüza kese. Referee jo zasi kakesü katü künao le shiri. Red corner, vede pü. Yoruba mi pü. Venju taküso, shüpa tümüza küsü yo. Jagosa mi kündü le shiri champion thikümi pü. Mu NWA tournament le shiri champion thikümi pü. Sa to tütsüyo mu. Ekui ko teo. Nye kürte la yo. Katü kürole shepha kümüre kese. Ebu tolo se. Hadi. Katü kürole referee jo zasi kakese, eche takeso. Belade. Atü sio künro tutude. Katü künole referee jo zasi ngogi. Eche takeso, bele, to be the quarter final. 2 minutes pü vore. Referee zasi kakese katü kürole. Utsü kümüre kese püsa to tete o. Hadi. Chozuba area pü püki rüna le kühümi pü. Pü tre to chipotü müza küsü yo. Level zero. Totri area pü Thenizumi pü. Katü kürole referee zasi kakese, shepatü müza kese. Level zero, vede. Nega vole referee jo zasi kakese. Evo Uturo, katü künao shiri vede, Mutsubino. Serai Phek area. Pekubori mi pü, Phek area kene tuole. Kaba tho kena digi yo. Pü Khuza rüna le kühümi. Katü kürole referee zasi kaküsü. Chapatü müza küsü, Venuzo Dawhuo vede. Nüke vole katü küna lü shiri. Chapatü müza küsü, Venuzo Dawhuo vede.